Ai, den pikin, mi yere den wowtu fu unu na app. Den umanpikin fu a ten ya nownow na den e suku man. A no a man e suku den. A sani de mi be e taki en ala yuru, na den umanpikin e suku den man. Iya, wan mama yu abi wan manpikin fi yu, na i mu e taki anga en. Iya, den umanpikin e komopo te a den osu kon suku a man. Ne mi e de, nownow i mu luku. Fosi fosi den umanpikin fu fosi anga now, den agba presi a no a wan moro, mi e taigi u en. Den umanpikin fu fosi, ala den agba be lontu moi. Te den e kon, yu e taki na uman e kon dape. Uman agba na lontu lontu a ede. Ma nownow den umanpikin agba nownow, fa u e si en? U no si taki den agba langa enke anakonda no? Den na fu a toli ede, winsi a man e fufuru, winsi a man e kiri sma, winsi a pina. Den e wani a man na fu a toli ede. Da den e poti en a den mofu enke gaan bigi sigaret, den gaan bigi sigara. Da den e drai en a den mofu go na a tra sei, drai en kon na a tra sei. I ferstan mi? Efu a man toli no bigi, den no wani, a man mu e poti kugru, a man mu e poti asiteri a ondrosei, da den e taki a e tigiri, a dati bun. Ne mi e de, den ná a bisi anga densrefi. Eh? Trawan e teki den man fu weave ede, fu nangra ede, fu buba-ain wiri ede. Dus den boi, mi no e dowtu den boi, a den umanpikin abi a fowtu. Want efu a boi suku i, pe i mofu de fi i taki no, mi no wani? Eh? Iya. Dus na den meisjes, den no e gebruik den ferstan fu toli ede. Den umanpikin fu a ten ya lobi toli wreed. On moro a toli fu a man bigi leki du fu wan hasi. Toku a no e sari den. Den e suku fu na man e kon, mi á kon tu. Efu a e komoto a den mofu, den wani. Daarom meke furu fu den e libi a sikoro fu a toli ede. Fu a toli ede. Son yuru a man sikin e lai krasi krasi, ma a ná a bisi. Son yuru a man, efu en anu drai enke dokisi anu, enke a kita fu a dokisi broko, toku den e wani en. Iya. Fu den toli bigi ede. Winsi ede wiri abi simenti, a no wasi, a e smeri a didya, toku a wani en fu a toli ede. Eh? Da na so a sani de. Dus den umanpikin fu a ten ya so, den no wani moni, den no wani libi, na toli den wani, toli. Ne mi e de, den ondoo mofu langa enke anakonda. Da te den e soi gi a man tu, da den fesi e suku fu langa pasa 6 yuru. Bye.